Asülang, asülang, Merry Christmas, Bongchina. Abinü Khrista yu shakangba arjolemi. Kashuki yangshia sülangshi. Hallelujah, amen. Asülang, asülang, Merry Christmas, Bongchina. Abinü Khrista yu shakangba arjolemi. Kashuki yangshia sülangshi. Hallelujah, amen. Asülang, asülang, Merry Christmas, Bongchina. Abinü Khrista yu shakangba arjolemi. Kashuki yangshia sülangshi. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Thank you. Shimiyari ju kara. Alomi nü api mürida nü, the world witnessed God's glory. Isa alomi, alomi jushe api sho isa. Isa bonü Thrünpuh rü, akhiukhi revelation of God's glory. Thrünpuh rü, akhiukhi isa alomi nü miki. Kale alomi jushe api sho, nü tüsho i mübele alomi ju. Shilaba, tüshe, nü tüsho iya isa nü tüsho. Text shu isanü, John, Gospel John, chapter 1, verse 4 ching laba. Inü tamkhüntamnü thsüna. Inü ching labuh Thrünpuh, isa khülang ju Thrünpuh. Nü mihmüsho, mihmüthsüma, tüsho nü makshe jihchode Thrünpuh. Abuh Thrünpuh, isa de shi tsüri kim kha, nü Jisu Khrista tsübe ki tsüri kim khülang ching. Nü mihtsürübo nü makshe de, tamkhüntamnü de isa lungki de laki. Khide yüpsüshe müdüklo de nü Thrünpuh. Nü mungshi bashi müshi kamde nü mihtsürübo mung balela. Ato Thrünpuh ha kim ching, ha kim mung ching. Alomi alala nü she nü zübe ki tinyo lungki de. Münchi abuh kuthsa kambale buh kutam ching müdüla. Thrünpuh kuthsa alala chishe ha kim ching müngüchang. Isa borü kuchi ching müdüklo de nü ha kim ching. Thrünpuh i müdülümki khülang mi ki jibla Thrünpuh. Tüsho nü mihtsürü miki nü thabuh thsüdüla abuh tüshe. I müsühki chang abuh Thrünpuh i ajibilang thsüshang tüshe atarü nü arang. Thrünpuh nü menü mishang de joko de nü. Thade la chuki abuh Thrünpuh atarü tüsho asorü ro kü müngi müngi butsüde nü meni sa khua kya chang de. Nü kilim lang arung kang de Jisu mung ching nü dam sumang nü cho. Amen. Kido yo akhaki ro isa yo text shu, John chapter 1. John chapter 1, shu verse 4. Shu ching de kim ki isa kapana. John chapter 4, 1. John chapter 1, shu verse 4 ching. Lakheah, tüsho rhangdung ju mihtsürü ayin lakheah de isanü ngüchoh. Ha ju ha isa Bible ki de nüsho ki de mütsan de lang isa ki lo kuto, tsü de isanü ani ki lo. Khihni de ha chingnü thakhi ju, api kheak rhangdung lakheah. Api kheak rhangdung lakheah. Tüsho rhangdung ju lang kheak shi mihtsürü ayin lakheah. Rhangdung lakheah api kheak ju. Tüsho ju rhangdung lakheah, tüsho rhangdung ju lakheah shi ju mihtsürü yu ayin lakheah, isanü ju ani ki ju. In him was life, and the life was the light of men. Ha ching kim ki isanü akhubi ching, ha yu text isanü ki la bo arübo ba shi kaka. There are many Old Testament prophecies. Old Testament prophecies ko, prophets ko, ahi kürü lang shi, müchi ba laki ko ju, khihni fulfill thsüki ju. Ha fulfillment ju, Old Testament, alungdang thsüki chingnü, prophets ko, müchi drü, ahi kü, ukir, ahi kü kyangnü, ha ju, ha de laki, prophecy thsüde laki, ha ju ha. Ashang mung yung arüba ni ha ju din jikhi isanü ngüchoh. Isanü ha ju ju Isaiah, tüsho Psalms ching shi isanü ngüba, Micah, Zechariah, Daniel, harübo tüsho Jeremiah, harübo ahi kü chingnü müjipha lakhi, ha ju atsü tsünü shi arüba ni din jikhi ha ju isanü ngüchoh. Isaiah 7:14, Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel, which means God with us. Ha ju athakhi nangde, kim lade ha ju müchi gazo ki ki salwar bale fulfill thsüki ju, api mung ju shi already müchi gabale, api mung ju Emmanuel de ajiba api thakhi. Ju ju tümü tüsho Thrünpuh isanü la, God with us, ha ju lakheah. Kale tüsho khihni ashang mung yung arüba ni ha ju fulfill thsüki isanü ju. Khülang lang shi ha ju müchi gazo bale, müdünjide ko ba ki nü la shi. Anala de ju ju yo point ching lang. Bear khülang, amüsüh bear khülang nü, kumar hamba, tüsho, bear a son and shall call his name Emmanuel. Bear khülang atsang ki bear khülang ko de nü. Apang ko de khülang amüsüh tsürü arübo thsüde la de thade lakhi Isaiah 7:14. Ha ju ching ki de thsüde mütsan la ji lakhi. Sign khülang alaba de. Ha ju alang de bima isanü ki ha ju fulfill thsüdo. Tüshe kheak isanü khihni shi tsüngre isanü zübedo tüsho shi ja. Just we are commemorating. Ha ju api zübe ki kim ha isanü celebrate, api birthday celebrate thsüde la tüshe. 2000 years back, ashang zobah lo kheak a. Ha ju kim ching zübe ki. Tüsho khihni isanü ha topic ching kheak sho. Alomi nü api mürida nü. Nü bak lo tüsho isa kheak. Khihni ju api birthday ha ju celebrate thsüde la ki. Hebrew 13:18. Ha ju, isa mihtsürübo, alala müthri la kamde azobah tüshe, Thrünpuh a, amüthri, lün nü labah. Khihni tüsho, yinmi khihni, lün nü api ju ju ro lang labah, khihni ha ju la ki ko ju isa mihtsürü. Tüsho khihni isanü kheak alo darbah le ha ju. Genealogy of Jesus. Jisu Khrista yo bearübo arüsho, arü jipürü ju isanü kheak de sho. Generations, ahi kheak sho, generations to generations arüsho. Tale de sho, api yo jipürü ju, api küching na arübah de sho. Isaiah 11:2. Isaiah 11:1-2 ching kheak sho. Jesse sangme kheaknü adubi khülang chingbah de sho, api yingbo kheaknü akhah khülang akhiukbah. Isaiah 11:1-2 ching. Jesse sangme kheaknü adubi khülang chingbah de sho, api yingbo kheaknü akhah khülang akhiukbah. De thala. Ha ju ha, yinmi kheak de bale de sho. Jesse ha ju ha tümütüsho ha mention thsüla. Tüshe ha müngüh kheak shi ahi kü la, arü jipürü müngühshe kheak de sho. Tüshe Isaiah ching mütsan de ching kheak. Jesse sangme kheaknü kheak. Jesse müngüh kheak shi nü ahi kü la de rü la. Ju ju yinmi thsüla kheak shi. Genesis chapter 12 ha ching kheak nü. Khide kheak sho. Abraham kilim akhuhde, Jisu Khrista adobo nü dangzüng ki thsanung sho. Abraham kilim dangzüng ki. Nünü e de mi yu ani de halo mi baba kukuchi akin de nünü jaka aso ching sho. Ju api yu, I yu anisho, nü khode nü ju alomi abuh kambah de. Thalakhi de sho kheaküshe Abraham kheaknü Isaac, Jacob, ha trükhi de arükhi. Harü kheaknü David bala arükhi. Khihni ha Jesse jushe arü yo branch nang sala. Arü yo branch nang sala. Tüsho arü kheaknü trükhi de arükhi. Tale tüsho kheaküshe Obed, Jesse mung hashe Obed lala. Obed ju kheaküshe Jesse yo abuh sala. Tale tüsho Jesse, the father of David. Kheaküshe Jesse ju David, David ha ju abuh sala. Tüsho Jisu Khrista hashe Jesse kheaknü trükhi de arükhi ko ju khülang thala. Jumonü Genesis ching Ato nung nü dangzüng azokhi ha ju ha khihni mutuklode nü. La de lubah le akheam mülakhi, nü kheaknü kushihbah, nü ju alomi yo abuh kamshihbah, nü khode alomi yo mülujihbah, kushihbah de khi ju. Ha nüsa trükshih nü kheaküshe alomi, shu akur butsüde, alomi abuh kamshihbah de khi ju, ko ju dünjide arüdo. Mutuklode nü la kheaküshe Jesse sangme kheaknü, Jesse yo branch sala. Tüsho Jisu Khrista ha ju Jesse yo branch a. Sangme, Jesse sangme kheaknü, ko ju ha mütsü müyamabah de, sang khülang nangde, shuamübah shide, tüshe adebi chinlode akhiukshihpü khülang thakhi. Jesse kheaknü, kheaküshe adebi chinlode akhiukpü. Tüsho ko ju ju amükheambe, lün nü, lün labi yo a. Akha khülang akhiukbah, tüsho ko ju ju, alomi nü mükheahbah, alomi nü api ju mükheahbah, api alomi kiulongthsüpuh, kiulong kheak kheaküshe kiulongthsüpuh de, amükheahbah de khi ju. Khihni ha ju ha reveal thsüdo, akhiukdo, ka ashang bulim nü. Khihni isanü ju, ko ju api zübe khihni mung ha thünio isanü mung de la, mung de la. Tüsho khihni isanü kheaküshe. Ha ju ha, alomi nü api müreda nü isanü khihni ta kheaknü. Ha ju ha shepünü shor kheale tüsho Jisu Khrista arükhi. Ha ju ha chun müreda khi ju. Share nü akung kheak tüsho isanü kheaküshe. Gospel of Matthew chapter 2 verse 11 ching khihni kheaknü. Gospel of Matthew chapter 2, 11 ching. Ha ching isanü kheak züsho nüba, the wise men. Mükheahmüdurü de isanü ha ching sho. Nü Bible text nang ching ba inüshe, kheaküshe ahi de la le, züde kim la ba sho nü züle yu thang de la ha de ba. Matthew chapter 2 verse 11 ching. Thakhi mükheahmüdurü. Jurübonü Jisu Khrista shorübo yimde ki, arü akhuhde arü lübah le, Jisu Khrista ju küdürü dangpung ching zübekheah, künangde zübekheah, arü khide kheah nide lakhi, ha ju ha arü sho. Tüshe isanü kimki, misconception, isa wrong conception, isa kheak lakhi ju, mihtsü khide kimki isanü, three wise men, there were three wise men, isanü sode lakhi she. Hoju, kimki isanü Bible commentaries ko ching kheak de banü, three wise men, tüshe ahi khüa de la. Mükheahmüdurü ju mahsamang yung, tüshe mihtsü ahi khütsala, tüshe mihtsürü mahsamang ju mütsande jihla. Uku kaku ching she khüta lakhi ahi kü ching kheaknü sho. Mihtsürü mahsamang yung. Tüshe isa yo, isanü ika lümde lakhi ju, mihtsürü mahsamang ba nü de. Mihtsürübonü uju lümde lakhi ju. Thsambah arünü mahsam shuh arü shuh la. Thsambah mahsam shuh la. Ju ju suna, jingjing la de shuh, khüm jinya de. Gold, incense and myrrh. Harü mahsam lubah le nü arü sho bala. Tüki junü isa mihtsürübo de kheahka. Ha kheak ki junü mihtsürü mahsam lünü Jisu Khrista ju atsütsü lüla. Literally lubah le sho bala. Tüshe mihtsü ahi khütsala. Harünü künangde mükheah de ki de mütsande Jisu Khrista arü ki mükheah de mükheah. Harü wise men bo ha de mükheah. Harübonü künangde Jisu Khrista arü ki sho bala mükheah sho. Harübo ki de mükheahmüdurü de kheahcho. Daniel time chingnü Daniel nü she ayoga kuchi. Ha ju ha prophecy thsüde lala, prophesy thsüla. Jumonü ju kim chingnü arübonü kuju ani yu bang bale, kuju kim ching arübo la de ki ju. Daniel nü thade lakhi kuju so bale ki arünü. Ju kim ching, right time ching khungda shi bale, atsütsü de shi Jisu Khrista arübo la de thade lakhi ju. Lubah le shomkhi. Tüshe ju ju aknü yung. Chining nü kü ching api arü limbe de la kya. Chining yamde arübo nü ju yamde ki, tsatsa bale, tsü de lim shu khang ching tsala. 800 to 900 miles. Ju khiungde arübonü jing mütsa aliba le. Atsütsünü Jisu Khrista shorukhi mücho. Tali junangde alominü api müretsanü, api akhiukhi mükhicho. Isa alala tsungtsüde kheaka. The wise men, mükheak müdürübonü. Lümlung larübonü bale shorukhi, shorabah do. Tali juju alominü ngüdo. Isa tsungtsüde arübonü thsambah hambah le junangde kimki shorukhianü. Ju thsambah ikhitbah arükhi shorukhi. Kukminbah le, kukminbah le, junangde Jisu ki kingaünkhi, Jisu Khrista ki kingaünkhi le sho. Tüsho kheaküshe isanü ha ching kheaksho, isanü animochide lakhi ju lubah le Moshi yam ching de thala, tüshe Moshi yam ching shi yung, tüshe tiang ching, tiang ching de thala. Akhi künü ha ju animochide lakhi. Moshi yam ching ngübah le, Moshi tu ching ngübah le shorukhi le isanü hade lakhi, tüshe ho ju yung thala. Apunang ha kinangde Matthew chapter 2 verse 11 ching. Tüsho kimki arü tiang ching zakha arünü azürü ju api Meri. Tüsho mükümbah api kinga. Tüsho arünü thsambah kung künbah api kilim suna, chingjing lang tüsho künting api thsambah kung ji, mithala. Ha ching kiyang ching mithala. Tüshe Moshi pu ching, Moshi yam ching yung, tüshe. Ho ju zübe mülung yung de labah. Tüshe arübonü anikhüh, hobah le zübebah le, nimung nü hobah le, yungsho, jukam ching, kinu ching la hobah. Tüshe hobah le, arünü tiang ching shorukhi isanü cho, tüshe in fact, atsütsü hobah le, shorukhi isanü cho. Junü, arünü ha isa alala tsungtsüde, the wise men, mükheak müdürübonü, hobah le, shorabah ki, ho ju alomi tsungtsüde, alomi alalanü hobah le, witness ki isanü cho. Tüsho arünü kimki ha chiningde yande ki ha ju isanü Matthew 2:10, ha ju shing ju Matthew chapter 2 verse 10. When they saw the stars, they rejoiced exceedingly with great joy. Kimki arübo miko lim chiningnü junangde arü ju yande kheanü, khide asühbah lakhi cho, harü wise menbo ha. Mükheak müdürübo cho, khide asüh kinü mibah lakhi cho. Tümütüsho kinü tüsho, Jisu Khrista cho arünü atsütsünü shorobah de, tsüde arü yo faith. Khide akinlade arübonü kükhi hodünü shorodo, junangnü mükheanü de arünü, shorobah tsücho de limo ching müchoki arü chining yande choki. Kimki arü chining mükheanü, khide arü bangha asüh kinü mibah. Tüsho arü lung Thrünpuh lakhi, Thrünpuh rümenü arü limbe kheahbah. Thrünpuh yo guidance chingnü asüh bebah le Jisu Khrista zübekhi shorabah. Jumonü, tümütüsho arü harübo ha wise men ha. Tümütüsho arü wise men. Arünü kheaküa, they read and believe God's word. So Jesus, arünü Thrünpuh yu khide lakhi, athakhi nangde. Harübo ha Daniel kim chingnü müchide lakhi. Ho ju aniya lubah le arünü ashang du limbiang arünü right time ashibah le ju kim arünü ju yande Jisu shorobah ki ju. Münü kheaknü, münü Daniel time chingnü arünü sode lakhi ju. Thrünpuh yu chingnü de müthala de ju anide khide lakhi ju kheaküa ju. Dünji ki fulfill thsükhi ju nila. Tüsho kheaküshe, ju hodünü arü Thrünpuh yu khide lakhi, believe lakhi hodünü, arü Jisu Khrista sho kheaküa thala. They saw Jesus. Tüsho kheaküshe, recognize the word of Christ. Jisu Khrista arü pütsüchoh de lakhi ju, arü lako ju. Ngüdo, shorodo. Tüsho ju chingnü arü, arü be, arübonü humble themselves to worship Jesus. Kimki Jisu Khrista nü shorukhi nü arü khide aninibe khülang kambah le. Arü zangrünü aninibe khülang kambah le. Jisu ki kingaünkhi sancho. Tüsho kheaküshe, obey God rather than man. They were truly wise men. Harü ha atsütsü nü she arü. Mükheak mütürü arü ki ju tikta arü ki. Harübo kimki arünü arü müknü nü kheanü, shorukhi nü, alibe arübo, aninibe kheanü. Tüsho they obey God. Ju chingnü alibe arü yo akin tolokhi. Arü müknü ngübah ki hodünü, atsütsü de ki ju akin ki. They obey God. Mihtsürü kheaknü kheaküshe Thrünpuh kheak alü. They truly are the wise men. Mükheahmukhungrü atsütsü thsüla api. Khihni yo text isanü kim ki kheahbanü, alominü api müretahmünü bikhi ju isanü, harü kohanü nü shuhkhi, tümürü müretahsannü akhiukkhi. Isanü ki arüshihkhi kuju, mihtsürübonü witness thsükhi kuju. Isanü she ju mübah. Ju tütsü to de kinü lang she kinü isa. Ha ching isanü müngibe binü la she. Ama de isa lalashe kuju believe thsücho. Isanü she ngüdo, shurodo bikhi ju isanü she ama de isanü alokhicho. Inü kinü la she sha ching kinü la isanü Jisu Khrista ju akyang la de. Mihtsürünü müngibe isanü thabo. Reshi isa lala believe thsüde labah, shurodo ngüdo api ju la, arüdo bikhi ju isa lala ju accept thsüde labah. Jumonü. Text kido yo thakinü, "In him was life, and the life was the light of men." Ha ju ha thalakhi ju kheaküshe isanü kim ki kheahde banü, Genesis 1:3-5, creation account ching kheaksho. Jisu ha ching John arübah le aso dangzüki ching thalakhi ju. Best wale kheaksho inü, kheaküshe Genesis chingnü thala, Genesis 1, creation part ching kheaksho. Ju kim chingnü isanü kheaklode Bible text ching ju pull up thsüde isanü commentaries ko ching kheaksho. Atsütsünü api ju, kheakü ha aso thsüde, berü chingnü aso thsüde marüshe. Api ju, abuh lung api, chungnang chokinü lala api kuju isanü cho. Tümütüsho, apinü ayin akhiukshihkhi, api münnü thade, "In him was life." Api kheak sangdung lakheah, tüsho kheaküshe ju sangdung ju mihtsürü yo ayin lakheah. Genesis account ching, creation yo ching. Jumonü, harü kheaksho atsütsünü api ju abuh lung lala, maride. Chungnang chokinü abuh lung lala de mihtsürü kuju. English cho, Old Testament, Alındangzüki ching. Tüsho kheakshe isanü Old Testament ching kim ki kheahbanü, ha ju ha, "God's glory was revealed to Moses on the burning bush." Alındangzüki ching, Mosesnü Jisu Khrista thüning yunirü shorukhi isanü ngücho. Kim ki isanü Exodus 3:2, Old Testament, Exodus chapter 3, tüsho verse 2 ching kheahbanü, sangkung khülang ching junangde api nangpi miniko. Bebah ide la choki sangkung khülang ching, thüning yunirü api mikinü akhiukkhi, apinü she ju witness thsükhi. Thrünpuh müretahkhi akhiukkhi kuju ngücho. Tüsho ju Mosesnü kuju witness thsücho. Old Testament lang ching. Jumonü ha ju ha Thrünpuh, kheak khülang yung aso yung de shi. Adüsonü chungnang chokinü lala de isanü kuju akin adola, akin isa yola, tüsho kheakshe kim ki la apinü shorukheanü, hide isa strength shoro. Bujoba de arü kangchang. Junangde kheakü Old Testament ching, Mosesnü shorodo. Kheakü arübah le, atsütsünü api berü pang chingnü arüdo sho, ha ju ha, mükheahmüdobonü shorukhi isanü sho. Ching kim ki isanü, isa yo kande, New Testament kande ching kheakbanü, ju kheaknü atsübe thaba. We have something far more glorious than even Moses had. Mosesnü miro le miro, thüning yunirü akhiukkhi, apinü ngükhi kheaknü, ju kheaknü adobe, Thrünpuh müretahkhi akhiuk isa kheakchihpü ju la. Kuju isa kheak la. Mosesnü shorukhi kheaknü adobe, alibe kheakchihpü isa kheak la. Kheak ha yo kande shi le, isa yo kande shi. Moses kheaknü, shorukhi kheaknü adobe isa kheak la. Juju atanki nü lakheah. Atanki nü labah le, lakhi ko juju isa kheak ching arübah le la. Kim ki isanü thsüla, First John. First John 1:1. First John chapter 1, tüsho verse 1 ching. Atanki chingnü alakhi isanü asokhi, isa müknü amükhi, isanü kheahbah isa khahbonü akhiukhi rhangdung yu dünkheak. Thala. First John chapter 1, verse 1 ching. Ha ching John-nü thakhi ju, "God revealed the fullness of his glory to us in Christ." Jisu Khrista hodenü akhiukkhi reveal thsükhi kuju isanü ngüdo bekhi kuju thala John. Tüsho ching kuju isanü lakhi. Bang kheak la, isa kheak la. Tüsho isanü khihni api kheak asühachihbah kukcho. Khihni lün ha ching la isanü api mürida ki, api wa ku kilim yung, tüshe he abides with us. Isa lung la api cho. Khülang kilim isanü ngübah le, tüki kheak amübah. Rhangmübah tüshe kuchucho, kim alala ching God's presence, api ju isa lung la, isa kheak la, isa bang ching la, tüsho ju kodenü, api mung anü mürida shicho, tüsho kheak shi junü, isa mung yam ching, isa bang ching, ayin da shi ki ju ju wa. Old Testament ching Genesis ching Thrünpuhnü command ching di, ju ching ayin la kheak wa. Amiting de kheak abah shi di. Küdükhüh abinü khün kheak, harübo kheak. Amiting chingnü ayin kam shi ki. Light akheak shi ki, harübo ki ni isa kheak la. Kochucho isa bang kheak la, isa mung yam ching. Tüsho ju kodenü isa kheak, mükheak müdo atsü isa kheak nü chicho. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. Isa nü chicho. Junü kido isa yo text ching thakinangnü, alominü api mürida kim do de kicho. Isa alalanü witness do de isa nü. Isa alalanü sho kuchudo de kheak isanü alalanü. Kim ki kodenü ki yarübah le, api zübe ki tünyo isa nü yo de la. Ki de yo isanü api zübe de kim ching ha, tam kündangnü de. Master ko la she, arü tsünü ni de yap kung chingnü asürübah le, Thrünpuh isanü mak shi je de isanü lan kicho. Akheam ching inü story khülang nü. Kan bu tsünye la. Story khülang ching khülang de Persian king thsübah le. Long ago, kim ashang rung de bunü ba le. Persian king de thsübah le la. Api ju ching la. Le kim khülang ching khülang de, arü la bu khülang ching ha. Ki de good king, king atsü khülang la kheak. Jumonü abinü king atsa la she, ki de achung khülang thsa la she abinü, he loved his people. Kheak isa mo yar mi kung nangde, ha yulung kung ching king khülang la ki nangde. Ki de abinü da la she, ato bin yu kheak bin la she, abi mihtsürü ju ki de abinü mürü da la ki, alala kheak müzho da khülang la ki, ba yu wa chi ki, amüyi amürak da mo la she. Equally abinü mihtsürü ki, müzho da la ki khülang la ki. Jumonü abinü mihtsürü ju künangde ki sa cho, tsü de yung de künangde tsü yung cho, ju abinü ki de mükheah ni de la ki. Tsü de la ki, junü abinü king khülang ching. Abi ki de yu ki she, king khülang nangde me yu ki she. Ju chi er beggars, khyang tsü khyang yo nangde, ki de she yan cho abinü yu ba le. Mihtsürünü abi notice mütsü she. A ki de yan cho yi yan ba le abinü kukuk ro ki. Ju chi er bo yang ching abinü shua kheak ro. Shua kheak du ju ki, mihtsü shi kheak yam ching abinü zaba, arü lung junangde binba, arünü tümütsü junü abi shi arü lung tsü akheakba. Ju de ju ki mihtsü kheak nü abi ju king la de mükheah ki de la. Tümütsü ki nü de sho abinü, abi ju kiulongthsüba, ato kiulongthsüba de abinü. Mümükheah shi de thsa la she, a ki de nü she yan cho yi yan ba le. Ki de abinü, ju mükheah nü yinü, arü ju künangde ki sa ba tsü cho, künangde arü tsü biyungde ju tsü cho nü, ki de mükheah nü de la ki, jumonü ngüza ba le abinü. Tsü yungde arü lung binde la cho de mihtsürünü notice mütsa bi cho. De sho king khülang ching ya shi mihtsürü khülang alo khüm ching, yu ching, ngüza thiyam tsü ba la ki, la bung mü la de, ki de ju chi khülang yam ching ngüza ba ki la. Ngüza ju ki tsü biyungde she, isa, tsü biyungde tsü chinangde mütsü. De she mihtsürünü mütsü ko be ya ju tsü de la ki cho. Jumonü abinü ko ju ching shi ngüza ba le, ki de abinü sangrünü, akheam ki be khülang sü ba le, abinü tümütsü junü abinü shi thriya tsü kheak. Thriya tsü ba kheak she thriya sü ba chi de bin ba le, junangde tümü ba kheak. Ju ko de shi abi ju king la de mükheah ki de tsü kheak cho. Alo de tsü alo ba le abinü tsü ro, jumonü kheak she. Second time, repeat de abinü, ju ko yam ching la ngüza ko. Ngüza ba le jumonü abinü ko ju alo khüm ching la ko tsü. Kyu yo ba la ki tsü. Ju ching ngüza ba le ko ju ko ki. Asangrünü, tha ko ki asangrünü bin tsü ya. I ju, nüsa yo king la. Ha kiulong kung ching i ju, nüsa yo king la de. Tha de la ju ki, ko ju tha de abinü lümdo. Inü king ki i ju king la de tha ba nü. Abinü abi yo favor tümü kü khyang banang de. Abinü ki khülang, abinü nyi ki khyang banang de. I kilim de, abinü akhyang buro ba, abinü lüm de. I ju nüsa yo kiulongthsübo de, ato ki lung thsüpü wa de, apinü rora khülang de, thachoki, ha ju, ju chi de, na de. Tümütsüpü nünü hade isa lung arübah le thsachoh de, apinü ki de ju nü she ani be kamobah de. Kheakü ho ju king ji, king ki thsüdo thado ju nü. King nü, inü nüsa künangde lachonü. Nüsa künangde ki thsübah thsüchoh. Thsübe yungbe küde thsüchoh de inü. Ju mükheah nü inü nüsa ki sholo de. Tüshe nüsa nü inü ki thsüchoh de. Thachoki ho ju bo nü ki de. Anü apinü ko nyinbah de. Api ki thakheah, mükheah ki de lakheah, jumonü. Ha ju hanü, kheakü, king ki azangrü, I'm your king, king sa yo king na de king ki thakheah. Ha ju hanü, nünü ki de thsübah de kheakü. Mürü kilim bia, nü yo lakhi, nü yo ko atsü chi abah de. Nünü ki de thsa ha de shumochoh, yo chi ko nü thade. De sho kheak she, nü pang nü ki de thsa i kilim, i thsungkheak nü hade arübah de. Sacrifice cho. I shua kheak de thsüde nünü ki de thsa. Inü deserve mütsü de hachi. King ki thade lachoki. Jumonü king cho ki de apinü. Achi ki ego de. Apinü lümdo inü ha i king a de choki. Ko adodo. Atsü cho i kilim nü khyang bunang de. Khyang buro a de apinü lümde hachi thade lachoki. Cho khyang biyung de. Ko cho cho chi bunang. Kütü thsübah le nünü hadükü, nü yo lakhi ko, mürü ki chi de, mürü ki müjo de de sho, nü pang nü arübah le kütü thsa iki ade ko sho. Thsüde akheamkibe khülang kamode. Jumonü kheakü ha ju hanü, ju chi bunü kheakü, ki de, ani ro kü kheakü shi thsübe yungbe kümütsü chonü. King ju de shi ju thsü chibah le, ro kü ju de shima chi ju ki, ha ju hanü. Ki de asü kheak sho. Ki de asü kheak ju chi bu chonü. Jumonü, they, to me, you have given yourself. I kilim biang, nü shango i thsungkheak nü chi abah ki. The King of glory, the Lord of Jesus Christ, gave himself to you and me. The Bible calls him the unspeakable gift. Amüthado be thsambah, unspeakable gift. Ha ju thsambah khülang isa lung arüshihkhi ju. Khihni ha ju a. Shuthsang a. Jumonü Jisu Khrista shi junangde ha yo relate ching isanü. Khihni kheahbanü. Aninibe khülang, akheamkibe khülang thsübah le isa lung arübah. Isa thsü yungbe ching apinü. Azü kinü abuh lung zodarkhi. Berübo lung nü zodarkhi. Atsü isa nü nü sho. Lale junangde isa thsübe yungbe tümütsü sho. Khihni lung nü isa tümütsü sho. Isa kheaknü amütsü de. Apinü piu ba isa nü nü sho. Movies ko ching. Junangde api yo, ki de, atsü khülang, isanü kheak kicho jumonü, api cho, the King of glory, de sho, the Lord of Jesus Christ. Ha cho apinü, i thsungkheak de sho, nü thsungkheak api khülang yo, ato khülang cho, anini khülang kambah nü isa ki le, arüchi abah kheak. Jumonü ha cho, Bible nü thakhi cho, api cho kheaknü, mihtsürü yung de shi, unspeakable gift, thsübah le, ko thsübah le. Khihni isa lung ha cho ha arükhi cho, alomi nü witness ki, alomi nü ngüdo kheaknü, cho khihni isanü lakhi la, de ko cho isa lung cho, chonü. Khihni nimung kido yapsa ching thsüla shi, isa lung ko cho, ki de, sükle isanü nü makheak chonü. Atsütsü nünü inü ko cho, thiyuro lung ki khülang ching lakhi chonü. Zori nü rümba le sü thsangyo rü ki de thsüde la, nyishi khiung de shi tha de a ko. Api cho, Jisu Khrista ha arü de la ki cho, Juda buk ching de shi, ki de akheamkibe khülang, ki de kümdi lo, ki de aninibe khülang, aninibe khülang chingnü, yung thsang akheamshihbah de ki cho. Ho cho, de sho, Jesse yu sangmi kheaknü, atübe khülang chingbah ju cho, akheam müla ki. For eternal, akheam müla ki yo, kiulongthsüpuh. Kiulongthsüpuh kheaknü shi api kiulongthsüpuh labah de la ki. De sho yishi de text ni kama ni thakhi. Isaiah 9:6 shi. Kiulongthsüpuh sü mü api de ko kheak labah. Api mung cho ashi amüyinsahbe limtian cho. Wonderful God, amüyinsahbe, de sho peacemaker, mungtsütsührü, api kheak ashi khüla, harübo hapa arü zo, dale ju de khüla isa ki, hapa arü ju ki, api thsü ki de, he humbled himself, aninibe khülang kambah nü isa kilim arüchikhi cho. Ho junangde, ha yo story nü thakhi nangde. King khülangnü aninibe kambah le, jochirü yam ki ching, mükhümbah le, müzahbah le, anini kambah le, mürü thsübe yungbe, mihtsürünü mütsü ko ki bede apinü thsü akheahde, arü lung adjust thsüde yunü lakhi. Eshi mihtsürünü ko chunü this mütsü. Isa shi chunü bashi, Jisu Khristanü ha thsükhi la isa thsungkheaknü sacrifice to. Besa lashi, isanü khihni khiungde ko cho. Api arükhi cho isanü mümükhi de lashi. Api arükhi cho khihni khiungde isanü mülangkhi ko de lashi. Isanü question thsakhi de, isanü lümakheah tüsho Jisu Khrista ju ama atsütsü isanü langkhi de ki atungdo thüma nga. Tüsho ki de kung anam be chingnü kiulongthsüpuh akhiukshihbah Israel mihtsürü thsungkheaknü kiulongthsüshihbah akhiukshihbah de ki ju ha ju akhiukdo, khihni arüdo. Tüsho ha ju alomi nü ngüdo. Jumonü junangde isanü she, pinki she api ju yamcho arükhi nangde isanü müngühbah tüshe mungtsü thsübah arükheah. Ha alomi ching kiulongthsüpuh, mung kheaknü she kiulongthsüpuh, kiulongthsüpuh thsümütsü api ju mung kheak labah api isanü she ki hado. Junangde tüsho ha api arükhi hodenü mungtsü mülabuh ching mungtsü lashihde, rubachi dangbuh ching mungtsü thsüjihde, tüsho kiulongthsü thsümütsü apinü shu akuribah de hanangde ha isanü sodo. Küdükhüh ki de yo thsü isanü ha Jisu Khrista alomi, api arükhi ju alomi nü ngüdo de ki ju isanü küdükhüh nü sodo nü ha kung de.